Pani lo, pani gun, pani lo, bottle bora na ekkene ole. Haya, haya, haya. Ha, count. Ha, tero di, yang huisin khana di. Pani. Bodol kara tero mido. Dorkar 2 minute, 3 minute. 2 minute ni bisingo paina nangnai, je kobang ose. Tomar idu jiyan pore, siyan no pore mara jao, ghuri ghuri de. Taratari goro, taratari goro. Norok yak nam ticket riba. Yom ki chiri manke. Ya yang chana ke chiri tola tu, ya tola tu. Pass second prize. Yak godi pass pass. Pore, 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 ek futa ole pore de. Dori, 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 tang tang tang. Pani. Minute pai thakte huise pungnai do, aro. 2 minute, 2 minute, 2 minute. Jadi boro bodol. Minute pai na nai ka. Pa norok tamo. Tep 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 gele bai ke kobangma daru nangnai. Uttoro kinja. Ek futa ole pore de, ek futa ole, ek futa ole pass de. More no dile mui lo baronge. Chat, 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 pare. Bole, bole, mane ka ore jube. Ekdin ghure no pore ni. Pungnai. Ikko olode pani ani, pani ani ma ebakke. Pelo. Ang koro. Tong de tong. Esa. Luko, luko. School. School. Keep it, keep it. Mercy, M M first. Mercy to hilo. Em nilo. Chocolate ke samne. चॉकलेट के सामने खाएगा।